Azul iselmaden d tselmadin. Tirmt n wass-ad ra stt-ẓliɣ i tdidaktikt n uswir amezwaru, slawan akk lli ẓlin s uɣawas amaynu. Niɣ rad iniɣ, rad sawleɣ f ديداكتيك اللغة الأمازيغية بالنسبة للمستوى الأول، حسب مستجدات المنهاج الجديد lli d-iffɣen g yulyuz 2021. Ɣid tiram-ad rad gint tin iselmaden lli swurinin x tinml, gint ula tin iselmaden lli ranin ad kecmen s uselmed aseggas-a dɣi, mklli teẓram hati tella المباراة n التعليم, xṣṣant-n tugt n tɣawsiwin lli ẓlin s ddidaktik. Slawan d akk tid lli ganin timaynutin, acku llant kra n lmustajaddat, neɣ llan kra n ismaynuten, iqqan-d willi ranin ad kecmen, yaɛni ad zrin irim-ad, iqqan-d ad ten-ssnen. Rad d-ssektiɣ s ma rad nawi x temsirt-ad akk kullu-tt, rad gis nesker yat tnekda, d rad sawleɣ f ubeṭṭu n tgezzumin d imalasn xf useggas n uswir amezwaru, rad sawleɣ f tilal lli llanin ɣ uswir amezwaru, rad sawleɣ f ubeṭṭu n wakud xf tgezzumt kas ad izrad, akud ɣ imalas, akud ɣ tsugert, kullu mayad iqqan-d ad t-nessen. Tisugar d igran n uswir amezwaru, abeṭṭu n tgezzumt xf semmus n imalasn. Ɣid rad d-ssektiɣ s kra n tɣawsiwin lli llanin. Mklli tessnem, tamaziɣt mn 2003 ar ɣilad hati ur illi kra n usnfl. Mklli s nswuri mn 2003 ar 2021 ad bda illan. Ɣas g wass-ad, ɣ cutanbir 2021, nsnti, nbda nswuri s uɣawas amaynu, المنهاج الجديد, mac ɣir ɣ uswir amezwaru. Aswir amezwaru a ɣ llant lmustajaddat-ad lli s d-iqqan ad tent-tessnem. Aswir amezwaru, rad d-ackin iswiren yaḍnin ɣir iseggasen-ad yaḍnin. Nekkni tirmt n wass-ad rad tt-ẓliɣ i uswir-ad amezwaru d lmustajaddat lli gis llanin, d aylli d-yiwi uɣawas n uselmed n tutlayt tamaziɣt. Rad d-ssektiɣ ula ismaynuten lli akk illan ammas n lminhaj-ad, n uɣawas-ad. Nkka-tt-in ɣ uɣawas izrin nswuri s tamt tgezzumin, tamt. Aɣawas-ad amaynu yiwi-d sḍist n tgezzumin. Tad a bahra igan yan usnfl lli illan, d igran-nsent, tisugar-nsent, hat ur illi bezzaf yan usnuḥyu igguten. Kullu mayad rad t-nẓer ammas n tirmt n wass-a, ḍfer-at didi. Rad ftuɣ s ubeṭṭu n tgezzumin d imalasn xf useggas, niɣ d yan usɣiws n useggas lli darneɣ illan. Asɣiws-ad illa ɣ ku aswir, aswir amezwaru ar wis sḍis. Mac nekkni ad nsawel ɣir f uswir amezwaru, mac hat abeṭṭu-yad hat iga win uswir wis sin, wala wis kraḍ, wala wis kkuẓ, wala wis semmus, wala wis sḍis. Mac awd iqqan-d ad t-nessen, nessen mamnk s ibḍa. Ɣikelli nessen llan 34 n imalasn ɣ useggas, yaɛni tella darneɣ 34 أسبوع ɣ useggas. 34 أسبوع ad ar tt-nsaqra. Rad nẓer mamnk s tbḍa, ma d ittilin x ku imalas, d mamnk s tt-nbḍa xf useggas-a. Ɣikelli nessen llan darneɣ ɣ uɣawas amaynu sḍist n tgezzumin, ur d tamt. Sḍist n tgezzumin ad illan ɣ useggas, sḍist. Tagzzumt tamzwarut, tis snat, tis kraḍt, tis kkuẓt, tis smmust, tis sḍist. Ɣid ra nsawl ɣir s umata, mac tiɣawsiwin, les détails, nɣd tiɣawsiwin lli mẓẓinin, qqan d ra fllasnt sul nsawl ɣ ma d ikkan dat. Nna tagzzumt tamzwarut ar tis sḍist, sḍist tgzzumin, ku tagzzumt gis yat tsugrt, yat lkifaya. Hiya darnɣ sḍist n tsugar, sḍist n tgzzumin, sḍist n tsugar. Rad nẓr imalasn ad lli s nnna gan 34 imalas, 34 n imalasn, mamnk as bḍan xf tgzzumin ad, xf usggwas ad lli ɣ a nssaqra. Imalas amzwaru, ar gis nskar astal amakaz, تقويم تشخيصي. Imalas sin, kraḍ, kuẓ, smmus, sḍis, gan win tgzzumt tamzwarut. Mklli ttannaym, imalas wis sin d wis kraḍ d wis kuẓ d wis smmus d wis sḍis, gan win tgzzumt tamzwarut. Kraygat tagzzumt ar tt nskar x smmus n imalasn. Ar tẓrb smmus n imalasn ad darnɣ ɣid, ha yan, ha sin, ha kraḍ, ha kuẓ, ha smmus. Ɣir iqqan d ad nssn annahu imalas amzwaru hat iga win astal amakaz, ukan ilmma dinn a nṭfr uṭṭun n imalasn ar diɣ nffɣ x 34 أسبوع nɣ 34 n imalasn. Tagzzumt tis snat, gis awd nttat smmus n imalasn, issnti ɣ imalas wis sa ar imalas wis 11. Tagzzumt tis kraḍt, gis awd nttat smmus n imalasn, issnti ɣ imalas 12 ar imalas 16. Ad ukan nzri kraḍt tgzzumin, nɣ kraḍt tsugar, ar ittili yan imalas, iga imalas wis 17, nẓli t i wastal d wannal n usḍisyur amzwaru. بمعنى astal d wannal, تقويم d الدعم للأسدس الأول, astal d wannal n usḍisyur amzwaru. يعني الأسدس الأول, ad ukan izri kraḍt tgzzumin ar nskar yan imalas iga win ustal d wannal. Nmmatti s tgzzumt tis kuẓt, ar tssntay awd nttat imalas wis 18 ar imalas 22, nɣd 22, tili tgzzumt tis smmust, tssnti ɣ imalas 23 ar imalas 27. Tagzzumt tis sḍist, tssnti ɣ imalas 28 ar 32. Tizi nna ɣ nzri kraḍt tgzzumin timggura, kuẓt, smmust, sḍist, ar daɣ ittili yan imalas, iga imalas 33, iga win astal d wannal n usḍisyur wis sin, يعني التقويم والدعم للأسدس الثاني. Ha imalas 33 ad nlkm, iɣama yan imalas afad ad nsmd 34 nɣd 34 أسبوع. Imalas ad amggaru 34 ar ittgga win twuriwin n tgira n usggwas. Mkad akkw ad iga usɣiws n usggwas. Rad mmattiɣ ad nẓr tilal lli d yiwi uɣawas amaynu ɣ uswir amzwaru. Darnɣ sḍist n tilal, nẓḍar ad nini sḍist n tilal, wala tilal tibidagujiyin lli llanin ɣ uswir ad, darnɣ amsawaḍ, tiɣri d tirra, yili aswuri n tutlayt, nɣd التوظيف اللغوي, aswuri n tutlayt, asɣnu n tdala, wad iga amaynu, yili tadlsa d urarn, tili astal d wannal, astal d wannal. Llan darnɣ sḍist n tilal ad iqqan d a tnt nssn: amsawaḍ, tiɣri, tirra, aswuri n tutlayt ar gis nskar tajrrumt d usfti, tili darnɣ asɣnu n tdala, iga amaynu, بمعنى مشروع القسم, wad awd ntta Ur illi ɣ ma d izrin, asggwas-ad illa iga amaynu, illa ɣ uswir amzwaru lli s nswuri, illa iswirn nniḍn, maca ur ta nswuri, ur ta illi ma yaḍ ɣ usnti lmri. Ɣ usggwas-ad, ad d-ssektiɣ izd aswir amezwaru aɣ illa lmustajaddat, nettan a ɣef nexdem s uɣawas amaynu. Amma iswirn nniḍnin, ad qqimen neɣ nsul ɣ uɣawas azayku. Mkad ad gant tilal n uswir amezwaru. Rad nmatti ad nẓer abeṭṭu n wakud ɣef tgezzumt. Abeṭṭu n wakud ɣef tgezzumt. Darneɣ yat tgezzumt, mkelli s nenna tagezzumt ar tt-nezray, neɣ tasugert ar tt-nezray ɣ 5 n imalasen, 5 n imalasen aɣ nezray tagezzumt, 5 n imalasen. 5 n imalasen-a, ar gis ittili wakud n kutilan. Rad nẓer mamnk ay iga wakud-ad, mamnk s ittebḍa, afad ad termsm uggar, rad nẓer akud n tgezzumt. Illa darneɣ imalas 1 ar 4 n tgezzumt, tagezzumt nna gis 5 n imalasen, imalas 1 ar 4 llant gis snat tɣawsiwin. Tella gis tsugert tamiwant, tasugert tamiwant tufka-yas 8 n tsragin. Tasugert tamiwant tufka-yas 8 n tsragin. Tili tsugert tamirayt tufkant-as 4 n tsragin. Tili imalas wis 5 n tgezzumt, awd netta ibḍa f snat tɣawsiwin, ibḍa f ustal, fant-as 2 tsragin, d wannal, tufkant-as 1 tsragt. Iɣ nsmun tisragin n tgezzumt, mkelli tessnem, tagezzumt ar tezray ɣ 5 n imalasen, gis 15 n tsragin, 15 n tsragin. Mkelli tessnem kraygat imalas, ɣ usselmed n tutlayt tamaziɣt, ar tt-nezray ɣ 3 tsragin, kraygat imalas, ɣ 3 tsragin, kraygat imalas. Kraygat imalas ɣ 3 tsragin, 5 imalasen ar akkan 15 n tsragin. Ɣir taratta-ad neɣ d tawlaft-ad, ata ar awen-temmal mamnk s tebḍant. Tella tsugert tamiwant, الكفاية التواصلية, tufkant-as 8 swayeɛ, tili الكفاية الكتابية, tufkant-as 4 n tsragin, yili ustal, التقويم, tfant-as 2 tsragin, yili الدعم, tufkant-as 1 tsragt. Ma yad akk tisragin-ad, rad tent-nẓer s les détails, rad tent-nẓer, kraygat tasugert d mani ɣ ffɣent 8 tsragin-ad, d 4 tsragin-ad, d 2 tsragin-ad, 1 tsragt-ad d mani ɣ ffɣent. Asniɣ s ra t-id-nessekti ɣ yat tannayt, ku tagezzumt mkelli s nniɣ gis 5 n imalasen, ku imalas gis 3 n tsragin, ad nessaqra ɣ 3 n tsragin. Nlkem tigira n temsirt n wass-ad. Tamsirt lli rad ikk dat rad gis sawlɣ f tɣawsiwin izdin s wakud, nkemmel ula aɣawas lli d-iwiɣ g umezwaru. Tanemmirt nnun, ar tamsirt yaḍnin d ikkan dat.